ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ Obey your parents. ꓠꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ꓿ Obey your parents. ꓠꓴ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Never tell a lie. ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Never tell a lie. Never tell a lie. ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓗꓶꓸ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ꓾ Trust in God and do the right. ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Trust in God and do the right. ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Give me something to eat. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Give me something to eat. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ꓾ Do your work and go home. ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓙꓰ꓾ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓓꓽ ꓠꓲ꓾ Do your work and go home. ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ Go to your room and study. ꓠꓴ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓛꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Go to your room and study. Go to your room and study. ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ Speak the truth and be honest. ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Speak the truth and be honest. ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ March forward and attack the enemy. ꓟꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ March forward and attack the enemy. ꓟꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ Take care of your health. ꓠꓴ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Take care of your health. ꓠꓴ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ Let boys go to bed. ꓜꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ Let boys go to bed. ꓜꓽ ꓠꓴ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓴˍ꓿ ꓪ ꓟ ꓗꓹ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓡ ꓗꓹ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓓꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.